Ekj wunda, aus die daut noch mol soo jeit, aus mie daut aul mol jegonen haft, wan du eene junge Mame best. Du feelst die gaunz veloten, eensom un weetst goanich, woo du dän näakjsten Stap west nämen. Doa sent ekj uk jewast. Soo, wan du dee best, ooda wäm weetst, waut daut es, waut doa soo daut es, ooda soo feelst, dan best du opp de rajchte Städ. Mien Nomen es Justina un ekj heet die werkjlich welkom hia aun miene Kjäakj. Vondoag hab ekj veschiedne Dinja, waut ekj well een bät metdeelen. Ekj well een bät en eene Städ aun mien Hoat aungonen, waut doa es Joaren trigj wee jedonen. Oba ekj sie soo dankboa fa Heelunk un daut wensch ekj fa die uk. Oba wan ekj daut nich doo, kaun ekj nich metdeelen, daut du jleefst, daut ekj uk doa jewast sie. Oba wie kjennen doa rutkomen. Ekj sie en Werkjlichkjeit de Proof doafäa, daut wie kjennen doa rutkomen. Aus ekj mie aum gaunzen Aunfank befriet haud, trock wie wiet auf von miene Elren. Ekj wia nich jewant von miene Elren wajch. Miene Elren hauden eene groote Famielje, 12 Kjinja. Wan jie Elren sent, waut doa eene groote Famielje haben, ekj well junt uk bloos Moot toospräakjen, daut to beobachten. Wan doa een Kjint mank es, waut sikj sea auleen feelt en toom äwajen, daut jie daut aunwoaren. Veleicht kjenn jie daut Kjint dan halpen. Von mie jleew ekj wort daut kjeena aun, woo ekj en werkjlich aun mien Hoat deep un eensom un auleen wia. Ekj wia nich mank de elre Sestren, pausst ekj nich mank. Miene Elren hauden ieescht eene lange Rieej Mejales. Soo ver mie wieren Jung un hinja mie wieren Jung, soo ekj wia een bät soo doatweschen. Feeld mie oftmol sea auleen. Oba ekj jleew nich, daut dee daut aunwoaren deeden, woo mie daut dan werkjlich jinkj. Soo wan wie auleen un eensom sent un ons aul gaunz veloten un to nuscht feelen, dan schauft de Fient aun ons sea un bildt ons noch väle mea Dinja aun, daut eem doa werkjlich leeft uk kjeena eem un eena es doa uk bloos toom Fun Spott. Oba ekj jleew, daut es dän Fient sien Spell, woo hee ons well bat doa brinjen. Un dee deit eene goode Oabeit, wan doa kjeena es, waut daut sitt, un eena sikj nuscht woagt to sajen, daut doa kjeena biefoten kaun. Un even wan daut Kjint dan noch prooft, doa een bät von to räden, foaken mol woat daut Kjint nich iernst jenomen, dan jeft daut noch een Spos doa. Ekj well mie nuscht bekloagen. Weetst waut? Ekj sie dankboa, daut ekj doa sie rutjekomen, daut ekj nich doa sie jebläwen. Soo dan befried ekj mie, wan ekj ieescht groot wia, un ekj kunn nich auflieren, bat ekj mie befriet haud. Ekj kunn nich auflieren, doarom soo, bat ekj wiet fa mie auleen trock. Daut schwierichste sach mie daut, von miene Mame wajch, wiels ekj wia sea dicht bie met miene Mame. Ekj feeld emma soo, wan miene Mame mol nich wudd sennen, dan wist ekj bloos nich, waut ekj sull. Soo ekj bäd emma, daut Gott wudd miene Mame nich ea nämen aus mie. Dee wudd ieescht mie un dan miene Mame, daut ekj never onen dee durf. Oba dan bedocht ekj daut nich. Wan ekj mie wudd befrieen, dan wudd ekj wieda auftrakjen, soo aus de Schreft sajcht, dan fang wie een nieet Heim aun. Oba dise Weedoag wia metjekomen. Ekj bangd mie sea un ekj haud nich Papieren, daut dieed mea Joa, bat ekj kunn Papieren moaken. Soo ekj hab mie sea, sea jebangt, woo ekj nich Wieed fa hab uttospräakjen, daut ekj gaunz krank wort. Oba ekj wuag mie nich mettodeelen, because ekj wull nich haben, daut irjentwäa sull denkjen, ekj wia soo kjleengläubich. Soo bildt de Fient ons aun. Daut sie to kjrieen nich. Jo, oba ekj kunn aunfangen, nich? Wie hauden aul twee Kjinja un doa wia wie noch emma nich trigj en Mexiko jewast. Emma wiet auf. Un wan mien Maun dan rutjinkj fa de Oabeit, ekj kjnad foaken krakjt doa toop un hield sea. Ekj roopt ut, ekj wia sea eensom un ekj bangd mie sea. Soo wan die daut soo jeit, dan wensch ekj, daut du wurscht en Gott sien Wuat sieekjen. Ekj wist daut nich, waut en Gott sien Wuat aules jeschräwen wia. Woo ekj nu soo dankboa fa sie, un haud ekj daut dan jewist, haud ekj doa veleicht lang nich soo lang durft bie lieden. Oba endlich kunn wie foaren no Mexiko un ekj freid mie soo. Un wie wieren hia en Kanada drock un mien Maun schauft opp de Stap, soo wie kunnen nich sea lang en Mexiko sennen. Wie wieren 2 Wäakj doa. Mien Banga wia doa hips nich jestalt, oba daut wia nich soo, ekj haud dee aule jeseenen. Ekj wist, daut dee läwden aule. Soo, wie wieren wajch doa, doa fuat. Ekj haud dee 3 Joaren, waut ekj an nich jeseenen haud, haud ekj sea väl sea schlajchte Dreem. Sea kloare Dreem, woo see miene Elren ombrochten, daut ekj docht, ekj wudd an kjeenmol mea seenen. Oba daut wia dän Fient sien Spell. Gott wist, daut ekj wudd an noch wada seenen. Un sie sea dankboa doafäa. Ekj sie uk dankboa, daut ekj mie hab no an soo jebangt, uk no miene Jeschwista un aule. 'Cause dan lieescht du waut, woo väl wieet de näakjste. Oba eent, waut ekj noch jelieet hab, doa es kjeena soo dicht bie, to aule Tiet doa, aus ons Herr Jesus Christus. Hee es emma doa un hee sitt krakjt, woo ons daut jeit. Hee strakjt uk siene Haunt ut, oba wie kjennen dee Sproak dan nich, un dan weet wie nich, woo wie sellen utstrakjen onse Haunt no am. Un doato hab wie Gott sien Wuat, de Bibel. Doa es ons daut soo fein kloa väajeschräwen. Soo ekj well daut mau met die metdeelen. Wan daut es waut die uk schwoa moaken deit, daut du kaust feelen, du best nich auleen, dan du best nich auleen. En 1. Johanes Kapitel 3, Varsch 1 un 2, wan wie seenen waut sajcht daut doa. Seet waut de Voda ons fa ne Leew bewäsen haft, daut wie Gott siene Kjinja jenant woaren. Un wie sent daut werkjlich. De Welt kjant ons nich, wiels see am nich kjant. Soo, wie sent werkjlich Gott siene Kjinja. Wie sent daut werkjlich, sajcht de Schreft. Oba de Welt, dee kjant Gott nich. De tweede Varsch. Leewe Frind, wie sent nu aul Gott siene Kjinja. Daut es oba noch nich ver dän Dach jekomen, waut wie nohäa sennen woaren. Wie weeten oba, wan hee komen woat, dan woa wie soo sennen aus hee es. Un wie woaren am soo seenen aus hee es. Wie sent nu aul Gott siene Kjinja. Ekj hab soo Angst emma, ekj wudd veloaren gonen motten. Ekj wudd never goot jenuach kjennen sennen. But ekj kunn daut nich bejriepen. Ekj wudd uk never goot jenuach sennen. Wie kjennen nich goot jenuach sennen aun ons ieejnen. But Jesus Christus storf fa mie un die, vegoot sien Bloot. Un dan sent wie, wan wie daut aunnämen, sent wie siene Kjinja. Hieet sikj daut uk bloos wundascheen. Daut es werkjlich Woarheit. Om daut nich too lang to moaken, woa ekj nich de gaunze Kapitel läsen, oba wie woaren noch eemol een poa Varsch ut dit Kapitel läsen. Von Varsch 18 derch 21. Doa sajcht daut soos dit: Leewe Kjinja, well wie nich bloos von Leew räden, oba dee en Woarheit met Woakjen bewiesen. Well wie nich bloos von Leew talen, but well wie daut bewiesen, eena dän aundren. Menschen es nich jlikj leicht to leewen, oba leewen kjenn wie dee aula, wan wie onse Sied doonen. De Näakjsta, aus dee daut aunnemt ooda nich, daut saul ons eejentlich nich väl aungonen, soo lang daut wie Leew bewiesen doonen. Un Vejäwunk es soo wichtich, wan wie soo leicht feelen. De 19. Varsch: Wie woaren weeten, daut Jesus Christus en ons läft un wie een ruijet Jewessen ver Gott haben kjennen. Wie kjennen een ruijet Jewessen ver Gott haben, wiels Jesus läft en ons. Nich miene Wieed, oba daut sajcht Gott sien Wort. Soo, wäm well wie nu mea jleewen? De 20.: Un dan, wan ons Hoat ons veuadeelt, es Gott jrata aus ons Hoat un weet, woo daut met aules steit. Soo, wan ons Hoat ons veuadeelt, daut sajcht, daut woat nich soo sennen, daut jeit je nich. Ooda de Näakjsta sajcht to die: Oh, daut kaust du nich weeten, daut kaust du nich jleewen. Gott es jrata. Well wie nich twiewlen, hee es jrata. Un hee weet krakjt, woo mie un die daut jeit. Un dan well wie bloos no sien Wort kjikjen, nopp kjikjen no am. Un nich no onse Trubbels. 21. sajcht: Leewe Frind, wan ons Jewessen ons nich vekloagt, dan kjenn wie em vollen Vetruen no Gott komen. Soo, wan doa nich een vekloaget Jewessen es, dan kjenn wie em vollen Vetruen no Gott komen. Soo, dan froag wie veleicht, waut woat ons Jewessen vekloagen? Daut woat Sind sennen. Sind kjemt en väle Formen. Daut kjemt en Stolt, ooda ekj sie soo jerinj, ekj hool mie soo jerinj, ekj sie soon gooda Mensch, oba jana es soo schlajcht. Es daut uk Sind? Jo, daut es. Daut es Gott siene Sach. Ooda kjikj mol no disen ooda no dän, woo sitt daut met dän? Nä, nä. Well wie kjikjen no ons Hoat. Well wie kjikjen, waut en ons Hoat es. Un well wie doarom bäden, daut wie nich stolt woaren, wan wie Gott siene Kjinja sent, daut wie nich stolt woaren un daut wie nich loten Sind tweschen mie un Gott komen, daut ekj un du nich kjennen een reinet Jewessen haben. Kjennich David, dän jinkj daut soo, doa wia waut tweschen am un Gott jekomen. Woa wie mol seenen, waut wie doavon finjen. Daut es miene tweede Toobehea. De ieeschte Toobehea en dit Rezapt es Leew. Un de tweede Toobehea es, waut kaun doa tweschen komen. Un doamet well ekj Psalm 32 läsen. Soo woascht du dan uk met mie metkomen, dan woa wie doa mol derchgonen, seenen waut ons daut doa schriewen deit. But dan woa wie nich bloos daut derchgonen un seenen waut daut doa schriewen deit un aum näakjsten kjikjen. Dan woa wie bäden, daut Gott mie un die woat reed moaken fa daut Wort, wan wie daut läsen, daut daut kaun en Werkjlichkjeit aun ons de Oabeit doonen, waut daut saul. De Äwaschreft sajcht: Freid, daut de Schult vejäft es. David jeef Unjarecht: Jesäajent sent de Menschen, dän äa Vegonen vejäft es un dän äare Sinden bedakjt sent. Wan daut Vegonen vejäft es, dan sent de Sinden bedakjt. Daut es aus, dee sent nich mea jewast, dee sent doa nich. Jesäajent sent de Menschen, dän de Herr de Schult nich aunrakjent un dee en äaren Jeist gaunz oprechtich sent. Aus ekj miene Sind stellhoolen well, ständ ekj dän Dach äwa doarunja, daut ekj schia omkjeem. Dach un Nacht drekjt mie diene schwoare Haunt, miene Krauft veschwunk mie aus en de Sommahitt. David wort soo jekwält unja dise Sind, waut hee vestoaken haud, un doch kjeena wist, oba Gott wist. Un daut neem am siene Krauft wajch, soo aus wan eena en eene sea heete Sonn mol opp de Stap schauft, wua du kjeen Schauten hast, un du woascht gaunz schwak. Un soo jinkj David daut unja de Sind, soo aus ons daut unja de heete Hett jeit. Soo wan doa irjent waut es, waut wie soo feelen, kjeena weet daut, daut es dan nu eendoont, waut fa eene Form von Sind daut es. Aus daut een kjliena Steen es, ooda een groota. Bäd Jesus om Vejäwunk, bekjan daut, daut du oajch best. Un hee woat die vejäwen. Un hee woat nich bloos die vejäwen, hee woat die reinwauschen. Un dan sajcht hee noch, hee schmitt et en deepet Mäa nenn. Un waut meent daut? Wua kjeene Grunt es, daut meent soo väl, daut woat kjeenmol mea en de Hecht komen. Wan ekj un du daut nich woaren en de Hecht brinjen. Un sull wie daut en Jedanken en de Hecht brinjen, ooda de Näakjste ons daut trigj noppschmitt, dan kjenn wie sajen, nä, Jesus haft daut reinjewoschen. De fefte Varsch. Dan bekjand ekj die miene Sind, un doo kjeen Onrajcht mea too. Hee bekjand aules, hee hilt nuscht mea unja de Dakj. Ekj säd, ekj well däm Herrn mien Vegonen bekjanen, un dan vejefst du mie miene Sindenschult. Soo hee säd to sikj selfst, hee well däm Herrn siene Sind bekjanen, un Gott vejeef am siene Schult. Varsch 6 sajcht es dit: Doawäajen woaren aule Heilje to die bäden, soo lang aus du to finjen best. Un wan dan een Huachwota kjemt, woat an daut nich dicht bie komen. Soo lang aus Gott to finjen es, woaren Gott siene Kjinja no am bäden. Un wan dan een Huachwota kjemt, waut ons gaunz verachten to nuscht moakt, kaun ons daut nich unjadakjen. Bie die kaun ekj mie vestäakjen, du woascht mie fa Trubbel bewoaren, daut ekj die lowen kaun, daut du mie jerat hast. De achte Varsch. Ekj woa die unjarechten un die dän Wajch wiesen, dän du gonen saust. Ekj woa die Rot jäwen un die aum Uag hoolen. Es daut nich wundascheen? Gott woat ons unjarechten, Gott woat ons dän Wajch wiesen un Gott woat ons aum Uag hoolen. Kjenn ons bloos freien doatoo, kjenn wie nich? Un dan de näajende Varsch, wan wie dän mol werkjlich deep betrachten. Siet nich soo aus Pieed un Multieren, dee nuscht vestonen, dee eena opptiemen mott, om dee bie sikj to hoolen. Hia kaun ekj een Bilt seenen, like, ekj un du weeten waut daut es, wan een Pieed een Toom opp haft, dee haft de Uaren kloppen, de Fäad kaun bloos verwoats kjikjen, nuscht besied, un dee mott bloos dän Strakj gonen, wua dee saul. Un dan hab wie dän noch opp een Toom, wan dee nich soo ooda soo well, dan doo wie doa noch met Hunj aun rieten. Soo sell ekj un du nich sennen. Un ekj kaun hia een Bilt seenen, woo väle Menschen bennen läwen un woo ekj uk bennen jeläft hab. Wan Menschen sajen daut, daut daut es Sind, dan jleew wie daut. Dan lot wie ons von dee Dinja rajcht uk lenkj, oba wie doonen nich aun Gott sien Wuat kjikjen, waut es Sind un waut es nich. Soo ekj rod die too, wan wie nich soo sennen aus Pieed, wan wie Gott ons loten gaunz leiden. Un dan woat daut noch mol rajcht sennen, gaunz rajcht. Doa woa wie nich twiewlen. Dan brukt kjeen Mensch aun onse Lien rieten. Wan wie aun Gott sien Wuat foaken jenuach sennen un em Jebäd, dan woat Gott ons trajchtstalen. Daut sajcht hee doa doch, hee woat ons wiesen dän Wajch, dän wie gonen sellen. De tieende sajcht, de Gottloose haft väl Ploagen, oba dän Herrn siene Tru un Jleew es om dee, dee sikj opp am veloten. De Gottloose haben väle Ploagen, oba dän Herrn siene Tru un Jleew es opp dee, dee sikj opp am veloten. Soo wan wie ons opp Gott veloten, opp Jesus Christus, ons Rada. Siet froo em Herrn un freit junt, jie Jerajchte, un sinjt met Freid, aul jie, dee von Hoaten oprechtich sent. Siet froo un freit junt. Un dan sajcht et noch, sinjt met Freid. Jeit die daut scheen met Freid to sinjen? Mie daut. Ekj hab ieescht emma soo väl jesungen. Mien Dad wort et endlich noch mol een Oolen. Hee docht soo, ekj sunk aul emma. Dan deed daut Sinjen wada bedenkjen. Oba daut wia nich jeistliche Leeda, oba daut deed miene Jedanken von de Dinja rom mie foaken wajchnämen. Un ekj funk ne Städ em Sinjen, dan jrebbel ekj nich aule Sorten. Soo ekj funk Fräd bennen. Ekj haud mie de Leeda emma oppjeschräwen, waut ekj sinjen deed. Un wesse Joaren lota, nu noch goanich lang trigj, dan funk ekj een Buak, wua ekj de Leeda haud nenjeschräwen. Un weetst waut? Ekj haud een poa Leeda, waut jeistliche Leeda wieren. Gott ist die Liebe, lässt mich erlösen. Daut haud ekj doabie. Un soo een poa mea. Oba daut äwaje, daut deed aula nuscht. Soo de äwaje Bläda, dee musten doarut, dee musten en de garbage nenn, dee pausten nich en mien Läwen nenn. Nu kaun ekj sinjen, wan ekj dol sie. Nu kaun ekj sinjen, wan ekj moodich sie. Nu kaun ekj sinjen, wan ekj drock sie. Ekj kaun even sinjen, wan ekj irjentwua schaufen doo. Un daut es ne Freid aun mie. Un wan mie daut schwoa es, dan kaun ekj met Leeda Gott om Help prachren un dan doahinja am lowen fa de Help, waut hee mie schenkjt. Soo ekj wensch dit fa die un fa mie een groota Säajen. Ekj wensch daut, wan du opp eemol en soone Loag best, wua du soo feelen deist, kjeena sitt die, du weetst die nuscht to sajen, roop mie wellich aun. Miene Numma es en de description box. Kaust mie derch WhatsApp aunroopen, von wua emma du best. Veleicht kaun ekj die Moot toospräakjen, oba mien jratsta Wunsch es, wan du en Gott sien Wuat woascht kjikjen, daut du woascht Moot finjen, Heilunk un dän Wajchwiesa, waut ons woat leiden, waut ons enj woat hia sennen. Un wan du een Säajen finjst ut dit, waut ekj hab metjedeelt, ooda du weetst wäm, waut du weetst, dee wudd daut een Säajen sennen, deel daut met. Subscribe to mienen channel, daut du dit en woascht, wan daut näakjste Riet kjemt. Stal mie Froagen, mien WhatsApp-Numma es doa, roop mie aun, but besondasch froag mie en de Comments, ekj well proowen to auntwuaden. Wan ekj bie wäm jemist hab, lot mie wada weeten. Ekj well jieren de auntwuaden, de Froagen waut jekomen sent. Ekj saj välmol Dankscheen fa dit, mucht Gott de Ea kjrieen, un ekj wensch die wieda een scheenen Dach met Jesus. Vondoag, wan du die wundasch waut ekj vondoag moaken well, well vondoag jeft daut Hauntjemoakt. Ekj jleich sea aun de mennonitische Pan. Schmakjen sea scheen. Wan wie dee von jesundet Mäl moaken, dan kaun ons dee noch scheena schmakjen. Un dan well ekj uk noch Tweebackjes moaken. Ekj proow daut latst, mien Rezept to bruken waut ekj ea deed, ea ekj deed selfst Mäl moaken. Wua kjeen Malkj, kjeene Eia mank brukt. Un daut haud mie soo wundafein jejlekjt, ekj haud sea lakjre Tweebackjes. Soo daut jleich ekj een bät sea. Soo du brukst nich Angst han, proow daut. Wan du irjent een Rezept west proowen, bloos doonen. Daut brukt veleicht een kjlien bät mea Mäl, wan du krakjt west mäten aus wittet Mäl. Daut es waut see to mie jesajcht han, ekj hab nich selfst jeprooft, oba ekj doo bloos dan soo aus mie daut lat, waut goot es, daut es wua ekj daut dan goot moak. Oba ea ekj aunfang, dan well ekj die metdeelen, wan du en Mexiko wonst, wan du wundasch, wua kaun ekj een Schroda kjeepen, ooda Mäl, ooda Weit? Well, ekj hab goode Norecht fa die vondoag. Ekj hab eene feine Städ jefungen en Mexiko, wan du wurscht kjikjen online, daut nant sikj Integrain. Ekj woa daut Papia hia han, kaust du daut noch oppkjikjen un dolschriewen. Soo, daut es woo du kaust Mäl un Weit, oba uk een Schroda kjrieen. Doa frei ekj mie too, daut ekj daut sie aunjeworden, derch Frind, daut daut doa to kjrieen es. Un see wudden die jieren met mea Froagen, waut du hast, auntwuaden kjennen, wan du eefach Froagen stalen. Moakt daut een bät leichta fa die doa, wan du en Mexiko wonst. Dee nant sikj NutriMill. Un dit es eene WonderMill. Oba dan weet ekj noch, wan du hia en Kanada wonst, wua kaun ekj eene Mill kjeepen? Lacombe. Du kaust die eene Mockmill kjeepen, du kaust die eene NutriMill kjeepen. Un en Calgary, du kaust die eene WonderMill kjeepen, soo aus ekj hab. Un opp de aule Städen han veschiedne Weit un soo mea Dinja waut die fälen deit. Un wan du hia dicht bie wua du wonst, du west hia von hia dicht bie Weit han, en Taber es uk eene feine Städ. Oba mien Phone Numma woat en de Description sennen, soo daut kaust du dan doa rutnämen, wan du mea Froagen hast, kaust mie aunroopen aun WhatsApp. Ekj jleich daut soo, wan du mie Comments loten doonen. Soo, Froagen stalen doa bie, ekj doo dee jieren auntwuaden. Un wan ekj opp eemol wäm siene Froag nich jeauntwuat hab, dan bloos mie weeten loten. Ekj doo lieren, aule Dach met mea. Un dise Rezept, dee woa ekj uk doa en de Description Box han, opp Dietsch, uk opp Enjelsch, kaust du dee doa rutnämen. Soo, go wie aun onse Oabeit. Moak wie Mäl. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear. Doa, ekj hab hia en soo, hia es een bät äwa 3 Kuffel. Daut sellen 2 Kuffel Malkj, 1 Kuffel Botta hia bie sennen. Es een bät mea, ekj tel daut nich soo nau. Un dan hab ekj vea Eia un een haulf Kuffel Honnich un 1 Ätläpel Backpulwa un 1 Teeläpel Solt. Daut es waut ekj hia nenn woa. Un dan een Mäl, woa ekj wäajen, dan weet ekj krakjt woo väl Mäl daut es. Un soo es daut, woa ekj daut dan en de Descriptions han. Un wan du nich eene Deajchmaschien hast, sie aundasch. Ekj hab nich emma jehaut, oba ekj sie dankboa fa dee, daut ekj dee hab, oba daut schauft aundasch uk. Un de Häw, dee woa ekj doa lota nenn. Ekj woa ieescht hia nenn un dan woa ekj daut derchrieren un dan woa ekj daut 20 Minuten stonen loten. Dan woa ekj de Häw doamank kjnäden un dan noch een bät mea Mäl, bat mie de Deajch dan hoat jenuach es. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. Disgrace that brought me safe thus far. And grace will lead me home. Well, 20 Minuten sent kort Tiet jewast, kunn aundre Dinja doonen. Well wie seenen, waut haft jedonen. Nu es daut fein rakjrich. Wan ekj junt daut ieescht wudd jewäsen han, dan wudd daut nich rakjrich jewast sennen. Oba nu es de Gluten oppjeläft. Soo, nu es daut fein rakjrich. Soo, nu woa wie de Häw doamank. Un wan du wundasch, dit es nich bloos 1 Kuffel, dit sent 2 Kuffel. Een 2 Kuffel Schap, jo, es dit. Soo, daut kaun 2 Kuffel nämen. Soo, daut haft 7 Kuffel Mäl jebrukt un ekj woa daut en miene description box han, krakjt woo väl Gram daut jebrukt haft. Un dan woa ekj nu Tweebackdeajch moaken, oba daut woa ekj nich videotapen. Oba ekj well lota wiesen, woo miene Tweebackjes sent utjekomen. Soo, nu woa wie mol Pan oppsaten. Nu woa wie daut Beschmäarel aunrieren. Un ekj weet nich, du, mau hast du daut jedonen, ekj lieed waut nich. Eena kaun sikj selfst soon Icing Sugar moaken. Soon, mien Maun jlikjt Kakao. Soo, von doa woa wie opp de Halft gonen. Soo, dan kjenn wie von beides han, nich? Dan doo ekj daut met Fat aunrieren, bat mie daut dikj jenuach es, un dan doo ekj Pan beschmäaren. Mien Mäl doo ekj derchsäwen, daut daut growe Broot doa nich mank woat. Un go wie mau no Pan beschmäaren. Soo, steit go wie de Lenj, traf ekj junt lota, wan wie dee ieescht jebakt han. Well, nu es de Dach verbie. Wie han Owenkost jejäten, ekj hab jebakt. Un soo noch mea Dinja un tweschen noch Jast jehaut, waut uk sea väl wieet wia. Un nu kjemt noch de baste Poat. Miene Pan. Proowen seenen, woo schmakjt dee? Fan wie? Wensch wie Stich bie. Kaust proowen. Oba nu woascht du dee mau selfst moaken. Miene Tweebackjes. Met mien jeweeneljet Tweebackrezapt. Kaust seenen, haft sea feine Tweebackjes jejäft. Un ekj ha hia een Frint bie. Woa noch een poa Pan brinjen. Soo, ekj wensch die wada een scheenen Dach, eene scheene Tiet. Mucht et een Säajen sennen fa die un ne Lia, wan fa mie es et. Opp Wadaseenen.